عرض سلام و خسته نباشید. به‌به، به‌به. چقدر شنوندگان محترم و، ببخشید. و خسته نباشید دارم خدمت شما شنوندگان عزیز و حضار گرامی. به افتخار خودتون لطفاً. با مسابقهٔ 20 سوالی در خدمت شما عزیزان درمی، شرکت‌کنندهٔ محترم الان پشت در منتظره، وره صدا بزنم. مورد سوال ما بوفالو هسته، نوعی گاو در آمریکای جنوبی، بله، که الان نسلش در حال انقراض هسته. بوفالو، ببینیم بتونده جواب بده یا نه. تشویق لطفاً، این شما و این شرکت‌کنندهٔ محترم، تشویق. بفرمایید. بفرمایید، خواهش کنم، بفرمایید. بنده هم مثل همیشه سلام عرض کنم خدمت همهٔ شما عزیزان و دوستان. تو کجا دایی؟ از سقف بیام داخل؟ جان، نه، ما تغییر چهره داریم، ما نشناسیم. بله، خب، خوب هستی؟ بابا، ته خوب هستی، بهتر هستی؟ آقا. چپ‌دستی، راست‌دستی؟ اخلاق پیش داره. گوشتی هستی، هم‌دستی؟ آقا. تاکسی سوار بیی دربستی؟ این اخلاق. آخر نگفتی بچهٔ کجا هستی؟ با ما هستی یا با دیگران هستی؟ دیشب پیش کی نشستی؟ بیکار شدی، یکم با ما باش. الان این آخرم داره این جمله، انتها هم داره؟ بستگی به من داره. ای خدا. حالش دارم، ادامه دم. الان چیکاره هستی؟ ته خوب هستی؟ جان؟ خوب هستی، بهتر هستی؟ نه. چپ‌دستی، راست‌دستی؟ آقا. پیش گوشتی هستی یا؟ آقا، اجازه بده، من ببر دارم. الان مسابقه خواهم شروع کنیم. بله. خب، آماده هستی؟ بله، ته خوب هستی، بهتر هستی؟ جان؟ چپ‌دستی، راست‌دستی؟ نه. آقا، ول هاکن. ول هاکن، ببر. ول هاکنم دیگه، نه؟ آره، آقا. خب، بابا جان، ول هاکن دیگه. باش، اشکال نداره. چشم. آقا، الان مسابقه هسته. بله، مسابقه هسته. خب، شروع کنیم؟ بله. آماده هستی؟ نه، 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 نه. شروع کنیم؟ خواستم با اون گیرم. خب، بله، خواهش کنم. بغل به سوال اول. فوتبال‌دستی بلدستی؟ نه، نه، خا، دومبه. نه، نه. چی خواستی باری؟ خواستم بارم فوتبال‌دستی بلد دومبه، دومبه، ول هاکن، ول هاکن، ول هاکن. سوال اول شروع کنیم. دینگ. جانداره؟ بله. بیجانه؟ نه. جانداره؟ آره. انسانه؟ نه. پس کیه جان داره که؟ خب، مگه فقط انسان جان داره؟ حشره هسته؟ نه. حشره نیه؟ نه. پس چیه این جان داره؟ آقا، مگه حشره فقط جان داره؟ چه گیر دکتمه. گیاهه؟ نه. پس کیه جان داره که؟ اوه، آقا، نه گیاهه، نه انسان، نه حشروه. آره بابا. ولی جان داره. بیا، چی حیوان هسته که جان داره؟ او، آفرین. او، همین الان بوتی. همین الان بوتی چی؟ چی؟ ای بابا. نه، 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 الان بوتی. دیدی کی هسته؟ نه. عجب، شفت بایمه، نه، ببین. جانداره؟ آی بابا، آقا، نه بابا. حیوانه، حیوان. بعد در حد توان ته نیه. چی؟ چه مردی فحش ندی درسته بابا. همه آدم هم دی، ته هم از اول آدم بی، نه. نه، فحش مردی نداره. کیه؟ فحش مردی کیه، آقا؟ همین که جان داره. نه، آقا، مورد سوال گمه حیوان هسته. راهنمایی آقا. بله، دوباره برسیم به راهنمایی کنم. من دومبه که تا بالاخره راهنمایی کنم. حیوان آخه زیاد دره. ببین، ببین. این حیوان در آمریکا وجود دارد. اوباما؟ جان، نه. تو چه قاطی هاکردی، عزیز من؟ نه. ببین، راهنمایی کمبه، سرخپوشان برای امرار معاش. سرخپوشان؟ آره، سرخپوستان، معذرت خواهم. سرخپوستان برای امرار معاش از این حیوان تغذیه کنه. ساندویچ؟ جان، ساندویچ چیه؟ تو باتی اغذیه کردنه. اغذیه نه، تغذیه، ببین. تغذیه از این کردن، حیوان، چی بود آقا؟ نه، گوش کن، از این حیوان غذا درست کنه. چه غذایی؟ چه دومه؟ کچلی خرش. کچلی خرش داره مگه؟ حیوان داره؟ آقا. من تو مسخره اومه. من شفت بایمه، گرش بایم. آقا، به دو بخش تقسیم کمبه، ول هاکن. چند بخش؟ به دو بخش. چرا دو بخش؟ چرا به چند بخش؟ چی گنی ته؟ نه، خب راهنمایی کنم. راهنمایی چون دست باید بالا، دوباره اومد به پایین. دومبه، دومبه، حاج آقا. ببین، الان بوفالو ره من چجوری بارم؟ من بو، بوفالو، بو، آها، بو، آها، بو. چی باتی؟ بخش اول بو. گوش بده، بله، گوش بده. خب. یه راهنمایی کمبه، بخش اول ره راهنمایی کنم. الان دماغ که دونی چی هسته؟ بله. کار دماغ چیه؟ صبح شونه کار سر، ظهر ساعت 2:30 گردنه سره. کی؟ هوشنگ دماغ دیگه. الان هوشنگ دماغ کیه؟ من خود دماغ گمبه. درسته، وه خود دماغه. چرا؟ اصلاً خیابون در راه شونه، انگار دماغ خالی در راه شونه. لابلای دماغ از این چشم و دهن و این چیزا هم پیدا بونه. آقا. اصلاً دنیا بمو دماغ خالی بیه، بعداً دست و پا اینا در بیارده. چی داره که می‌گه؟ آقا، چی داره که؟ عمل هاکرده 73، 4 بار ولی جواب نداد. 75 بار چرا؟ سه چهار بار، دیگه بیخود آمار بالا نبر. چرا دوباره 75 بار عمل کنه؟ چرا آخه دماغ؟ به خاطر اینکه ای دوباره بهار بیه، نوچ زو بالا. جان؟ آره، این دفعه با تور بیته وره از بیخ قطع هاکرده. واه. بابا، الان دتا سوراخ بمونسه، شبیه پریز. هر کی موبایل شارژ کنه، این پریز باید آن ده. چی داره که؟ شارژ کنده آقا، موبایل. ول هاکن. الان ول هاکنم دیگه. آره، ول هاکن. ول هاکن. ول هاکن. ول هاکن. من ته از دیوانه بایمه. آقا، هوشنگ دماغ ول هاکن. ته چه دماغ الان؟ ته دماغ، ته دماغ. بله. ته دماغ کار چیه؟ بالا کشمبه. چیه؟ نه. بابا، نه، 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 نه. قابل پخش نیه، آقا. ها. ببین، نه، ببین، دیگه چیکار کنی؟ بالا کشمی. نه، به غیر از بالا بکشن دیگه چرا کردی؟ نفس بالا کشمی دیگه. نه. تو فکر کنی چی بالا کشمی؟ نه، نفسم نه، نفسم نه، ببین. خب دماغی که به درد نفس بکشه نخره، بوریم بیس بزنیم، دیر تا کنیم بتر نیه؟ آقا، تو چی؟ دماغی که نتونه نفس بکشه، به درد کنه. آقا، اجازه ده، ببین، ببین. گنه بسوته. یه چیزی بسوته. یه چیزی بیامو. چی چی بیامو؟ آتش نشانی بیامو بعد بسوته؟ نه، نه. هوشنگ دماغ بیامو؟ الان بره چه ربط داره؟ یک بابن دماغ بسوته. خب. بعد چی، باید بردن بیمارستان؟ بله، نه. ها، پس چی؟ خواستمی حال بایریم، حالش بایتمی. چی جوری؟ ونه دماغ بسوته. همه باوتنه بوی دماغ سوخته بمو. آفرین، آفرین. چی بیامو؟ بیامو. چی بیامو؟ هوشنگ دماغ خودش بیامو. نه، نه، نه. دوباره، دوباره. هوشنگ دماغ بسوته، چی چی بیامو؟ برمه بیامو. نه، آقا، چی چی بیامو الان؟ اورژانس بیامو. نه. آژانس بیامو. آژانس چه ربطی داره؟ به خاطر اینکه زایه و یه آژانس بمو، برو بابا سره. آره، به خاطر اینکه آبرو برو. من تو دست شفای من. آقا، بو هسته. قسمت اول جواب بو هسته. بو؟ بو، بو. قسمت اول بو. چیه؟ آره، فالو رو من برسونم بالا من. بوفالو، فالو. فالو، فالوده. آقا، برو اینجا. بله. قسمت دوم. بو. نه، اجازه ده، قسمت اول دیگه. قسمت بی دوم. بو، بی بو. آفرین. ببین، ببین. تره خیابون 100 درجه، تابستون دله تره گرمه. بله. خب، بوری قنادی دله. بله. چی چی خرنی؟ هوا خرمی. نه، قنادی دله. قنادی دله بوردی. چی چی خرنی؟ هوا گرمه، اون دله کولر روشنه، هوا خرمی. نه، نه، هوا هم بخری. دیگه چی چی خرنی؟ کتک خرمی دیگه، چون مردم بیکار چی اینجا اسکندی؟ نه، عزیز من، بوردی دله، الان تو بوردی اونجا. بله. کتک چی چی بس آقا بخری؟ چون پول ندارمی دیگه، هوا الان خرمی. پولم دارمی. پول الان، پولم دارم. دارمی. چند دیگه دارم؟ چی خرنی؟ آب سرد خرمی. چرا؟ خنک بومی دیگه. بعد شومی ساندویچی، بعد با اون پول همبرگر هم خرمی. من تو راست میگی شف. آقا گوش بده منه. الان ساندویچ بی برون. اصلا به ساندویچ کاری ندارمی. ندارمی؟ آقا، ببین همون دله. بریم کباب بخریم. نه، ببین شیرازی معروفه. ببین قنادی دله. ببین شیرازیش معروفه. شیرازیش معروفه؟ آفرین. خیلی معروفه؟ آفرین، قنادی دله. ببین شیرازی معروفه. چی چی هسته؟ سعدی شیرازی معروفه. نه. خواجه حافظ شیرازی معروفه. الان قنادی دله حافظ شیرازی، خب چیکار کنیم؟ می پسر دایی حافظ شیرینی داره، شیرینی فروشی داره نه؟ نه آقا، نه آقا. چینی. گنه بوده سه بار شیراز بود. من راهنمایی کنم آقا جان. راهنمایی. گنه چی چی بستنیه؟ شیرینی فروشی بسته نیه. جان؟ نه، گفتم چی چی بستنیه؟ آها، پس بازه. چی چی؟ نه، بستنیه. نه، اون تو بستنیه. تو گفتی بسته نیه؟ بستنیه، نه بسته نیه. ای خدا، من شرف بای من. آقا، مثلا قیفیش بستنی، بستنیه قیفیه. بستنیه. بستنی قیفیه؟ آفرین. پس جنس خوبه دیگه. چی چی؟ همین قیفی که بسته نیه. من دیدم شرف بای من دیگه. قیفی که بسته، قیف بره باز باشه، از بالاش مثلا یک چیز دکنی، از پایین قیفی بره بیرون. وقتی قیفی که بسته نیه، یعنی قیف خوبه. آقا منظور فالوده بیه، فالوده، فالوده. جواب فالوده بی، قسمت دوم فالوده. کی آلوده بیا؟ نه، فالوده، فالوده. فالوده. ولی اصلا فالوده آخرش بایری چی موندنه؟ لودش مونده. لوده که اول گرنی. ای خدا. آخرش باید ما؟ اولش باید ده، آخرش ده ندانه، فالوده. خب. اون ده بایری چی موندنه؟ ده بایری شهر مونده. جان؟ چی، اما چی بونه؟ فالو شهر مثلا. ده نیه دیگه. فالو روستا. فالو دهکده. جان؟ نیه؟ فالو شهرستان. فالو قریه. فالو قریه؟ فالو ولایت. آقا. فالو دیار. آقا فالو مونه، فالو. فالوی خالی موندنه. اصلا این فالو. فالو چیه؟ فالو. آفرین. چیه؟ واقعا معنی نداره. با هیچ معنی نداره. اون قسمت اول بیه دماغ اینا بود، چیزا. آقا. آفرین. اصلا این فالوده ره، با ده ره بایری فالو بموندسه. این دوتا رو با هم قاطی هاکنی چی بونه؟ هوشنگ دماغ، ده بخره فالو بر. جان؟ نه، هوشنگ فالوده، دماغش ده بخره. هوشنگ دماغ دا، هوشنگ دماغ فالوده بخره بورده شهرستان ساری. جان؟ نه، دقت هاکن. هوشنگ دماغ بستنی دله بورده بسوته. جان؟ نه، فالوده بستنی دله دماغ بورده هوشنگ نخره. چی؟ آقا، چهار گزینه. یک چیزی تو این مایا بیه. چهار گزینه‌ای که بلا کن، چهار گزینه‌ای. گزینه 1، 2، 3، 4. نه، گزینه الف، ب، جیم، اینا. از اینا. الف، بوفالو، ب و جیم و دال ندارد. حساب چیه؟ ب و جیم و دال ندارد. جواب بیه. الان برای چی به این نتیجه برسی؟ چی ندارد؟ هوشنگ دماغ در بستنی فروشی پول ندارد. برو بیرون! برو بیرون! به خودت برو بیرون! جواب بوفالو هست، برو بیرون! بوفالو کیه؟ بوفالو کیه؟ بوفالو ای کیه؟ آره. بوفالو حیوانه، حیوان. حیوان خودتی. چه مردم فحش دادی؟ چه مجری هستی؟ کی داری چه مجری‌ها که تربیت نداری؟ بوفالو حیوانه، واقعاً حیوانه. بوفالو چی حیوانه؟ آقا، تا برنامه بعد خدا نگهدار. آقا، برو بیرون، برو بیرون. من تره چاک زمبه. کثافت آخر.